Oho. Kāigi Inga uzskraidusi? Auskrāidusi? Nu, bēi super, adder wāi, tū sten. Sta spārtawu biskin prei djagan. Nu jā. Djags bēi sta spārtawu. Sta būlai biskin ni sārgu. Nika ni pripala. Wārgi. Palnai, labbai. Labban. Aha. Wa, nu tēt, nu dēwingi prawerru, jā? Ni tīt dīwai, tēr zupūlis. Izbāndimai dabber rēizan. Okei. Stop, stop, stop. Dīwai. Kasse kebs krūwa? Gājas, jā. Ni Ingas. Adder Gājai ni bēi baiwiskai teinū? Ni bēi? Jā, en sirdu ekscentriska warē tennan stwi prei braunai, prei wirbis, a ni ekscentriska. Kawīda warē? Ekscentriska. Ekscentriska. Sta warē, kawīdan jaūta tū en, ni en. Ekscentriska warē. Nu. Spārts grazzi prūsiskai bilā, kalsai.